Andak zaman kede fi jesh. Ana 2015. So, anta fi jesh ana char maraka jua da che an la yu. Okay. Ya araka jun te ren yan ya romo ke usipa. Ke ngi de. Okay. Na yin zaman wan pe jin e yin aga pio juwe. Aga pio juwe. Fananin, le mustawa fananin kubar, fananin tol ke yin ate kudi. Fananin ke ka chi lu yan. Lu o Said Daw. Said Daw. Ala Meri Nyala. Meri Nyala. Kan Meri ma Said kan indu nadi. Kan indu nadi ko. Ma. Bardo kan kami are na pai. Kan lu oke. Sa. Kan lu pai. Itu gua ada pai. Azif. Chol Mading. Chol Mading Dit. Chol Mading kan shagal maana fi. Wala mo kaman fi. Nas kitir. Jua ke ka chio ke. So do Jua kaman sa bi Garang abe. Ka jua de pai man wala ngo kaman o lu ke. Wala dia. Ang jan, ana lu o. Ustaz Long o Manyit. Okay. Mai ngok. Mai ngok. Si o lu ya kai fatara. Iya kai. Le mustawa bita Twic o ben wan. Wa ben lu le payamat bita Twic ko. Sita payamat bita Twic. Sita payamat bita Twic wala koi ton. Ora Chol Garang Deng cho ya. Garang Deng. Monje chuan to Majang ko. Lui, pan girang ko. Ai, tabar ko. Pana ko to ai. Lui kai. Ya koi ton. Mon na shar ko. Gin na ka. Ko dir. Pa koi ton. Rok kaman. Shar kamil. Shar. Kalor ke. Amolna it bita shar na se. It bita wai wai. Amolna ko. Pa koi ton. Koi ton o akal. Akal. Ana ma Bandar Ayin Majo. Fanan Bandar Ayin Majo. Ana bi zakir kaman. Bandar Ayin da fanan kabir. Wa amol habu. Okay. Bardo nyin nen wan chi lo de ka che ba lo tong it kida o. Yani kaman nisba la farko de. Okay, na fanan Bandar Ayin wan ni chat ke yin, ya na fananin ko wan ke chat yin la bang la koch, ya na sita payamat bita Twic ke tegi. Leng wa ke ngor ke ngi ke tawan in azif khas bita wan. Ai. Ke zaman ne chin kai ko ke gudu pe, ke yin ni ngi ko je. So leng wa ke ngi ke ba te mej man tin jo. Ai, wa ke ngi pe. Okay, kala boro wa ke. Okay, ngi pe. Don wak ayi, wak keta pe de ke chakoi. So, ta dinu. Muzakir zaman wan, o mi dua ka kayo ko ping, pa lore ek dom pa, izat fanan, ustaz kabir, yin majong ayi. Ko yani zaman wan, kana zaman ko izide. Ana lore, aga to wan, ko ke. Ana ko mi pia, ko, zaman de chi loi. Pa, metin pia pen. Fananin wan ter, te men ya i Said Daw, i Meri Nyala wan, ci lui yin. Kherum, fananin koko ke ci lui yin. Ai ka ting ka tau fi music man tin teo. Kai ta fi music men. Melissa Munyok. Oh, Francis. Francis Melissa. Ci lui yin. Hata baada jogin pan ya na kong lui yin. Oh, ina kon ina tuai. Ina kon ina tuai. Yu kian Kual, ya. Michael. Yani Michael Piot. Yani fanan bita Afrika bita Afrika bitana. Okay. Hata lisa ngori ya mustamir fi fan bita. Ina sa Chocolate ke taka yetu no, ache yen pal fursa bu bena. Ramya. Fanan kabir mustawa bita Twic. Maruf Twic jidan. Min Sudan da ta ci lui kak juac tin, Tuecen Tuec, a ngic go pay. Ta Africa Congress ci bay nhial, bi ngic ta le mustawa rap, mustawa ta Twic. Na Jieng kule ya, Jieng wan. Jieng ben, na ngic. Na yin e azifin wan, ke ka tau fi Africa dun. Kaji ka tau. Kaji wani ke gudu pay. Lan ran ni guane Chol Mangok, kaji ko go ben gudu pay. Ala wa ade Bongcher, Bongcher atoi. Bongcher atoi. Bongcher atoi. Binisba le yen kong kyo di. Yani ustaz. Ustaz. Indu shahada. Okay. Nafsi nadi Sijana gibel ana wore tu. Nafsi ustaz. Ta bu ben wa ni klasi Chol Mading ustaz man wa ruwe. Tau. Na Chol la sengori ya gudu man, ni Chol ben man, ha? Chol o da zaman kan. Rel Chol ba rel ben. Chol ben te gi Chol, Chol te gi ben ka Chol. Mustamir re gudu wala chegu. En ya kuit men ngori ya wasam. Ata ban ben bai wan tu. Bo ben lu ke azif men. Ka Nyol Malo. Ande Aken men Majok. Ya Aken. Aken Majok. Ken men azif. Pir lo, Nyol, Nyol ka? Nyol Maloi. Nyol Maloi. Lu ya pay. So, ka ci ya pir pay. Okay. Na ran ci di kuc pir. Kuc pir juaj kaman ta ko. Ma nazakar wahid kan azif ta bass Kir Malo. Kir, aywa. Kir, Kir Malo. Kir Malo, aywa. Wai. Ana barif wai. Zeta. Wahid tani kan fi, lakin ja Allah yarham. Duk sien kyo. Duk sien, aywa, Duk sien kyo. Allah yarham. Good. Di guitar bardo? Azif ta bass. Oh, ta bass. Lakin ja wafa. Zaman. Okay. Okay. Nas Tem Deng kaman, ni shagal Tem Deng Motor. Kual Deng. Azif ta drums. Ka tau Africa duni ya wala ka tau Africa der rot. Ka ja lu sharak, wa ja lu sharak. Fi muzika. Muzika da kan bisharakna. Yo ting wan ba ta yani lor le bi jog te nom. Ke Chol Mangok, be thok ke Chol Mangok. Hal yin ayo ke di ku gitar zaman wan ken. Ayo ku ting kit ni ara pai. Ko mi ting teo ka ci ben mai ke yin. Ayo ke yani zaman de ci jal wala ke. No, wa zaman, zaman ta music. Tau. Lakin ada mi pikir belo jot. Yani ana bashkur nafsi. Ana de mi taga pior. Ai. Wa si kana ga ci yek se du. Ana kun maksud alum. Wa ka jot, wa taga pior. Yani wa kai kasir, mumkin wa kai ka ban pior. Okay. Ini ka tau kopi ada apa? Padiran. Okay. Yani kwes, ini. Al muhim wa bela tiang go, right?